Ya zi sökhi fandröni dödö, no teturia ba no tehöngö, ba zi sagörö ulidanö. Halo, ya'ahowu talifusö Ono Niha, ya'o Ama Brian Gea. Falukha ita zui ba program Famasugi Sambua Gamaedola Nono Niha. Selamat mendengarkan. He ono manu danö, böi fanaoka-naoka'ö. So zule-sule safatö, alau'ö ifakiko'ö. Kalau kita terjemahkan dalam bahasa Indonesia, kira-kira begini. Wahai anak ayam hutan, janganlah selalu melompat. Ada sule-sule yang patah, engkau jatuh dan binasa. Maknanya, ini perumpamaan ini dikatakan kepada seseorang supaya lebih berhati-hati dan tidak melakukan hal-hal yang ceroboh, yang sembrono, dan menonjol. Karena kenapa? Sebab di sekitar kita ada banyak orang yang bisa jadi cemburu dan tidak senang melihat keberadaan kita dan berencana untuk menciptakan kecelakaan bagi kita. Nah, jadi amaedola andre moguna sibai khöda, ena'ö ya'ita moguna manö so khöda wangelama, ena'ö böi so wa'aganuno, apalagi fa'asiliao ba wa'auri andre, na so hadia ia zakhari-khari dödö, nisöndrada, fa'omuso dödö ba gulidanö andre, me so niha ba zi fasui si lö fagölö era-era khöda, tola la'asogö wa'afökhö dödö, fatiusa, ba lafalua khöda zi lö atulö. Andrö börö da'ö, moguna mangelama sibai ita, ya'ita Ono Niha, mendrua manö zi so ba danö gerato, na so wa'atohude moroi ba danö bö'ö, ba ena'ö lö tebulö so khöda nifotöi fangide-ngide'ö. Saohagölö, gamaedola Nono Niha, ya tobali fanuturu lala ba wanohugö fa'auri ba gulidanö andre. Ya'ahowu. nasi sebolo. No mufairi, no muhagö wendroro, ondröi tazatua si no te'olo. Oya nahia si sökhi fetaro, adöni dödö zamondrongo.